Simchi M Mangsang, na·ara nang·ni agangipa kattakora, content nasa tariengama, ma ong·akon agan bebengama? Indakeming angade manderangni post ka·ako nikani gimin aro nang·ni agangipa kattako knani gimin, ia Sapna Marakna nang·ni segipako na·a amitani gimin, anga nang·na bang·gija aganatna ba aganataniko dakenga. Dakeming na·a ong·akon agan bebegenchim ong·ode, na·a skanggipa chanchichenge viral ka·aniko dakna nangachim. Aro na·a nang·ni noktangni mandeko aro noksul songsulni manderangko mamung saloba skatang viral ka·nabe. Na·a kakketko nike viral ka·naba man·aba donga. Indiba ja·mano mai ong·gen? Ukode na·a skanggipa ma·sie ra·chengna nanga. Na·ade nang·ni agananio ba nang·ni chanchianio ong·naba donga. Na·a mikrontangchi nike nang·ni segipako aganaba man·aba donga. Indiba nang·na ba nang·ni kamna ba nang·ni nikenggipana nang·na support dongna nanggen. Support ine aganahon nang·na sakki dongna nanga ga·aka. Unosa nang·ni news ari nanggipa nang·na support ka·naba man·gen. Nang·ni agangipa kattana Sapna Marak nang·na aganchakatgipa video donga.